Fena begemot. Siz görersiniz, nicä esneer begemot bir yavaş Afrika deresindä. Sanacınız ki, bu bir yavaş hem uslu hayvan. O kadar ki, bu diil ölä. Begemotun var uzun sivri dişleri. O, Afrikanın en korkunçlu yaşayanı. Begemot korkunçlu o beterä, ki var dalgalı, diil düz harakteri. Biri kayıkta pek yakın üzärsä, o zaman begemot var nasıl birdän fırlasın su içindän da üüsek seslän baararak habansın onnarın üstünä, kim bozdu raatlını. Kayık aktarılacek, içindä duran da insannarı begemot var nasıl dalasın hem su altına getirsin. Açan begemotlar pay edämeerlär bişey aralarında, onnar var nasıl tutunsunnar düüştä bir-iki saada, taa onnarın biri üfkalamayınca hem kanamayınca. Bu hayvannar sade ilk bakışta görünerlär uslu, ama halizdän onnarı taa ii üfkelendirmeerlär. Var bu dünnedä insannar da çirkin harakterlarlan, nicä bu begemotlar da. Deyecän ki, uslu, yavaş insannar, ama sade o vakıdadan, açan bir kimsey dürtmeyecek onnarı. O zaman onnar başlêêr baarmaa hem ikidä birdä düüşmää dä. Onnar gücendirerlär kafadarlarını hem çabuk kaybederlär onnarı. Kim isteyecek dostlaşmaa insannan, angısı çabuk üfkelener hem çıkêr kendindän? Dooru, kimse. Allah üüreder bizi olalım ii kafadar hem uslu annaşalım zor vakıtlarda. O biler, açan biz üfkeleneriz, biz acıdêrız hem yaralêêrız diil sade başkasını, ama kendimizi dä. Ya sölä bana, ne seni pek üfkelendirer? Üfkelenärkän ne lääzım yaparsın ki, başkasını acıtmayasın deyni? Biler misin, ne deer Allah? Allah deer: fikirsiz adam bütün üfkesini gösterer, a arifsä tutêr kendini eldä. Bu yazılı Pritçidä 29-cu başta.